Añára komiunitir bútore moulovi asé, ar de asé amir sáb ó asé. Ehón ziín niki kemfor mazé dhaktoror nam ókkol diyaré soler, beci asé lofazade amir sáb ókkol. Amir sáb ókkol mani? Amir sáb ókkol mani yián óilde hudú moulovi bone de fori, zetará niki foriyaré cíki ítararé hoó de moulovi. Ar zetará niki boiyaré fúniyaré cíki ítararé hoó de ki amir sáb. Ehón dhaktoror bútore añára komiunitir bútore beca beci híndilla. Saiyó, tuñí kiyal gorí saiyó lofazade. Ziín niki añárattú most of dhaktor ókkol boinné de, mani fúniyaré. Fúniyaré. Mani cíkiyaré, boiyaré, fúniyaré híndilla ki cíkké de. Mani buk loi no. Boi loi no. Kissú asé boi loi cíkké de, hín de asé acá gorí kemfor mazé dabaiyó no goré falla, beci asé goré de amir sáb ókkole. Te yiánor babote tuñí ki sual goittó de yián more hoó na. Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí onora ze zeddur mazé asó, zeddur mazé beggún bála asó. Aijja añára randomly ekkán zagar mazé aiccí, hoçé hoilé Kastom roador mazé. Toi añár fúañti asé Eid Jannat. One de farmasi babote stadi goijjó bála. Toi one stadi gorónde thaimor mazé eilla farmasir ham goríbolla niyot accíl? Ji, yián niyot accíl. Niyot accíl. Ji na. Añí kurs goijjí de Sitangor mazé. Sitangor mazé goijjó. Ho bosór ze kurs goijjíla de? Yián goijjílam na, 2.5 bosór. Toi ehón dabaile ham goró farmasi babote. Ji. Toi thík asé, ehón tóile onottu arekkán yiánor related ekkán question sual gorí diya. Fariba beci. Toi kemfor mazé ehón aiyémko beci bari giyói. Beci manúic ókkolottu side effect aró barai félar. Toi ei babute one ki hoitó san? Aiyémko óile dhaktor ziín asé né? Yes. Ji, beca beci important topic. Ei video aró onora cúndor gorí fúniyo hotá gínoré. Ziín niki dhaktor hoóra, kemfor mazé sailé dhaktor na, ekká de gura mikká hotá hoó. Añára komiunitir bútore moulovi asé, ar de asé amir sáb ó asé. Ehón ziín niki kemfor mazé dhaktoror nam ókkol diyaré soler, beci asé lofazade amir sáb ókkol. Amir sáb ókkol mani? Amir sáb ókkol mani yián óilde hudú moulovi bone de fori, zetará niki foriyaré cíki ítararé hoó de moulovi. Ar zetará niki boiyaré fúniyaré cíki ítararé hoó de ki amir sáb. Ehón dhaktoror bútore añára komiunitir bútore beca beci híndilla. Saiyó, tuñí kiyal gorí saiyó lofazade. Ziín niki añárattú most of dhaktor ókkol boinné de, mani fúniyaré. Fúniyaré. Mani cíkiyaré, boiyaré, fúniyaré híndilla ki cíkké de. Mani buk loi no. Boi loi no. Kissú asé boi loi cíkké de, hín de asé acá gorí kemfor mazé dabaiyó no goré falla, beci asé goré de amir sáb ókkole. Te yiánor babote tuñí ki sual goittó de yián more hoó na. Yián loi question goittó saidde one. Ítara goródde ki properly treatment dit farer, ítara nizege nize buzar, naki nizor side effect beci ói zagói buli mone goró? Onora seriously no loiyon, zetará niki dhaktor ókkol asé, ítara óilde añárar emergency dhaktor. Emergency dhaktor, beci dorhari dhaktor. Tobe de asé kissú jinis onorattú kiyal raká foribó de, dhaktor híbattú ki goille ki bála faiba naki bála no faiba, zodi bála faiba de tákile oboicce híbattú goró tuñí. Yián de asé hono objection nai. Kintu de asé onorattú ekkán matát raká foribó de, dhaktor híba aiyóre ki tuáñlla laf óibo naki guná óibo, saiyó onora uggúa injection loiyaré de asé, bout zonore de asé treatment dede, dahá zai nize lofai. Gura tákite añí zeéñtte niki dhaktor no boni riya, hétte asé dabai goittó aile ek botol, ek hodda faní dona, gorom faní. Zeéñtte niki añí dhaktor boni, hétte uggúa imagine goittám de gorom faní kiyólla magito. Ehón añáttu to gorom faní no lage. Foroborti buzí faijjí de gorom faní mage de, zibá niki injection uggúa asé, ibáre de asé dúfala bóla de asé injection, ibá dúfala ki mage de, gorom faní mage de. Te uggúa injection loiyaré de asé, ziín niki arekzone dabai goré hás gorí, zibá niki añárar héçe uggúa sipu, uggúa hala joncis, sipu, bipu, hé, hepatitis C hoó de ri. Híba de asé agagura córai giyé de, añár only zana motafe, zibá niki arekzone use goijjé, injection estemal goré, híbattú falla. Hétolla bóli onora beca beci careful. Tuñí gura biyaram gom goríbolla bóli hér asé, biyaram ora. Thík asé, endilla injection, mani use goijjé injection estemal goijjé, dóilla dóilla side effect ókkol, biyaram ókkol aiyé, thík asé. Toi one dhaktor ókkole tarare hondilla advice dito san? Mui tarare yián dito san de, añárar community zehetu zano, añárattú ekkán dhoóñr biyaram óile dure zaiyaré de asé, bidec zaiyaré, oinno zagat zaiyaré añára biyaramor nam gom gorí no fari. Onora zehetu onora biccác goríyaré dhake de, uggúa dhaktor mane beci biccác loiyaré de asé, uggúa dhaktororé uggúa rukiye dhake de. Onora hítarar biccác no báñgiba, onora de asé fottí ekkán de asé notun jinis estemal gorí de asé hítara treatment diba. Tuáñr dara hítara aró zeno hótit no fore. Ítarar biyaram man gom, arekkán biyaram no, mui de asé only híddur hoitó saám de. Yíanor mazé arekkán add goitó saái de hondilla hoilé, hoitó hoilé tarare arettú beci dorhari lage emergency time mazé. Kiyólla hoilé gór dhákile gór zagói, tarfore dhákiyo fai, baze time mazé thiañ no tákile tattú dawa goittó fari. Toi añárar arekkán komzuri ki hoilé, añára professionally honikka ailla medical babote study no gorí. Goillé asé, ze zaga mat study goitté zai, e zaga mat táigoi. For example, Yangon study goitté giyé, Yangon táigoi. Mandé loi giyé, Mandé táigoi. Amerika giyé dóro, Amerika táigoi. Nizor otón hoçé ar nizor koum hoçé hosto goré, direct no gorí. Ontólla taráttu goró na ki óigiyoi, dorhar óigiyoi. Right? Oboicce, oboicce. Toi, for example, dóro, añára class or batch or mazé hoddúr fuain ókkol accíl. Añára class or batch ottún uggwá fua de ekkán no ói, boi no faré, ikká study no za. Toi, eilla óile, toi taráttu goró no hoó na. Eilla óigiyoi, tará attú to emergency hámaká lage. Ontólla ruki to mori zagói to. Toi, ontólla onora ki goré negatively no loiba video re. Kessú positive change ókkol aníbolla buli añára video re ki óiye de create goijjí de. Ontólla onora beggún cúkuriya, añára video sai de yíanolla buli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah hafez.